My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi nou envite i Msye Viral Dhanjee. Viral, byenveni dan nou progranm. Mersi, John. Yeah. Viral i en biznesmenn lokal, parey tou dimoun i konn li. E i en dimoun ki'n partisip bokou dan politik Sesel. I ti menm met son kandidatir an 2011 pour eleksyon prezidansyel, me zot ti refiz li pour en rezon ou en lot. E Viral i en zonm tre kouraze li. In anmenn nou Prezidan trwa fwa ankour, akoz i krwar son drwa in ganny abize. E resaman osi, in anmenn en konplent kot the Human Rights Committee of the United Nations, ki baze an Zenev. Taler i pou eksplik nou en pe akoz in bezwen fer sa. Viral, nou premye kestyon. Ler sa lalwa POA ti sorti, SNP avek SUP ti anmenn en kes kont gouvernman ankour. E ou osi ou ti fer parey. Akoz ou ti war nesesite fer sa? John, napa similarite ant sa de kes. I annan en gran diferans, e napa okenn paralel ant le de. Mwan, mon'n war ki sa kes i non selman ilegal, unconstitutional, me i osi i pa neseser ditou. I pa neseser akoz nou Kod Penal i annan sifizaman lalwa pour okip okenn evantyalite disturbance ki kapab arive dan pei. E pour sa rezon, mon pa'n war li neseser. E anplis ki sa, an vi ki tou nou bann drwa fondamantal i ganny abize, i osi pe ganny kriminalize. E sa i fer ki nou dan en sistenm de facto state of emergency. I de facto kot nou sipoze dan en sitiasyon normal, kot state of emergency pa'n deklare, me anfet nou napa okenn drwa. An verite, i en deklarasyon lager kont pep Seselwa. Pour ki rezon zot in fer sa? Se pour zot ganny plis pouvwar dan en sitiasyon normal. Me lekel ki ganny sa pouvwar, John? Sa POA i donn pouvwar en minis, Minis Morgan, ki aktyelman Minis Lenteryer, annan sa pouvwar. E sa pouvwar i donn li plis pouvwar ki en prezidan. En prezidan i kapab annan sa pouvwar si i deklar en state of emergency, e si i le extend sa state of emergency al kot Lasanble pour ganny en extension. La, dan en sitiasyon koumsa, en prezidan i annan en serten pouvwar anplis pour en letan spesifik. Me li, Minis Morgan, pou annan sa pouvwar permanantman e en pouvwar plis ki prezidan. John, mwan mon pa war okenn Seselwa aksepte okenn minis ki pa'n ganny elekte annan plis pouvwar ki en prezidan. OK. OK? John, nou, nou krwar dan lademokrasi. Nou en pep dou, nou en pep trankil, nou kontan lape. Me nou byen defini bann kondisyon kot nou le lape. Kondisyon se ki fodre annan the rule of law. Napa personn ki pli o ki lalwa. I annan zistis egal pour tou. Napa preferans. Vwala lademokrasi ki nou le. Mwens ki sa, nou pa enterese. OK. Be Msye Dhanjee, ou pa krwar i annan en eleman lafreyer parmi nou bann dirizan ki petet pour zot anmenn en lalwa parey devan Lasanble? John, lekel ki pli per kanmarad? Gouvernman ki pli per lepep, ouswa nou lepep ki per nou gouvernman? Sa lafreyer in vini, John, depi 77. Avan nou ti per fizi, prezan fizi in anmase, nou tou dimoun nou per lalwa. Akoz zot pe anmenn bann lalwa ki fatig nou, ki move nou, e fer nou lavi vin en lanfer. Sa lafreyer i fasil war dan lavi toulezour. Nou war parmi zot menm lafreyer ki zot annan, akoz zot santi zot bezwen kasyet deryer bann lalwa ki abiz nou bann drwa. I annan landrwa pour serten ant zot, ou war kot ti annan en baro, i fer de baro. Kot ti napa miray, i fer miray. Kot ti annan miray, i fer miray pli o. Kot later i plat, i fer transe. I met krokodil ladan pour fatig nou. Savedir nou lepep, nou lafreyer, se ki zanmen nou ganny lazistis. I annan retar partou kote. OK. E Msye Dhanjee, ler ou pe koz lo kriminalizasyon nou bann drwa, de semenn pase, nou'n vwar en legzanp tipik kot Msye Ahmed Afif, ki ti partisip dan en pti progranm lo Pure FM, kot i ti edik Seselwa en pe about lekonomi, enn de zafer. I annan alegasyon ki gouvernman i par deryer pour fer li ganny arete laba, pour li aret ouver lizye Seselwa. Akoz otan nou reste dan fernwanr, otan Msye Michel ek son gouvernman i kapab reste o pouvwar. Alors, eksplik nou en pe, ou'n antann en pe sa zistwar, konmsi donn mwan ou lopinyon lo la. Wi, John, sa en zistwar tris ki'n arive dan listwar nou pei. Me i osi en legzanp pour ki rezon POA pa kapab reste la konman en lalwa, e fodre ganny declared null and void e tire enn fwa pour tou. E pa ni menm ganny ranplase par en lot, akoz nou pa bezwen li. Dan ka Msye Afif, si mon pran son legzanp, les mwan montre ou kantite bann drwa fondamantal ki'n ganny afekte. Tou dimoun i annan drwa annan en lopinyon. Msye Afif ti annan pour li. Ou ganny drwa partaz ou lopinyon ek sa ki le ekoute. Msye Afif, son drwa partaz son lopinyon in ganny vyole. I ganny drwa, Msye Afif, li partaz son lopinyon lo nenport ki medya fer li plezir. Sel medya ki ti pe aksepte partaz lopinyon Msye Afif in ganny ban. Anplis ki sa, lekel ki ti pe ekout Msye Afif? E ki santiman zot ti annan? Tou dimoun ti ekout sa progranm. Zot ti kontan sa progranm, zot ti trouv li edikatif, e zot ti fer konnen. So the program ti very popular. La, en sel kou, Msye Afif son drwa in ganny abize, nou pour nou osi, nou perdi nou drwa. Msye Dhanjee, nou konnen ki ou'n anmenn en konplent kot the Human Rights Committee kot United Nations Geneva. Akoz ou'n fer sa? Ou kapab eksplik piblik en pe? John, mon santi mon oblize anmenn sa case devan Human Rights Committee Nasyon Zini, akoz mon pa happy ek sa bann rulings ki Lakour Dapel i donnen dan mon bann case. E mon ti le ganny en lopinyon endepandan pour gete si bann la ki ti annan rezon, ouswa mwan ki ti annan rezon. Akoz John, pa bliye, tou mon bann case dan Lakour Konstitisyonnel, mon'n succeed. Zis pour mwan al ganny ansonmen dan Lakour Dapel. I fatigan. Ya, ya, ya. OK. Be, en lot pti kestyon ankor, nou tournen en pti pe lo zafer POA akoz semenn pase nou ti war Seychellois Hebdo ti'n pibliy en lartik. Mon ti pe pas lo la en pe. Eski ou kapab eksplik nou en pe? Konmsi dapre lartik, konmsi ou krwar Lakour pe met presyon lo zot, bann parties ki'n anmenn sa case, en case kont POA? Ou kapab eksplik nou en pe? Wi, John, Lakour i annan ase lentelizans pour li konnen pa met presyon lo dimoun. Lakour pe gid nou pour fer en serten negosyasyon. Lakour i le ki tou parti konsernen i zwenn pour diminyen sa diferans ki nou annan e tonm dakor lo en keksoz. Zot in menm sizere pour anmenn bann negosyater renonmen enternasyonal. Sa i montre mwan ki bann la ti a vreman kontan ki nou fer negosyasyon. Ler nou'n ensiste ki nou ganny en dat pour hearing konmanse, akoz nou'n pare pour defann nou kes, bann la in vire, bench, bann ziz in vire, in dir ek nou, napa urgency pour zot, zot pa war sa urgency parey nou, nou pe dir i annan urgency. John, pourtan en kes konstitisyonnel i always en urgent case. Right? Alor, sa pour mwan i kler ki bann ziz ta kontan tou le de kote zwenn. Be John, POA i abiz tou drwa fondamantal lepep Seselwa. I menm kriminaliz tou sa bann drwa. POA, malgre bann la i le li, nou lepep, nou pa le li. Nou drwa is not negotiable. Wi, mon businessman, John, but I'm not in the business of selling the people or the rights of the people. Zanmen pou arive sa. Right? Tandi lo lot kote, ler ou tann Attorney General pe mangouy mangouye ankor, i osi kler ki pour li, POA is not negotiable, POA will stand. OK. Right? Alor, i kler ki tou le de kote napa lapeti pour negosye. Selman akoz bann ziz in demande, wi, nou pou apros kanmarad, nou pou gete ki nou kapab fer. OK. E Msye Viral, mon pou demann en dernyen pti kestyon. Yer dan en sesyon Lasanble, nou'n antann Minis Morgan in dir byen kler ki si napa en lot dimoun, en Seselwa, ki zot ti pou'n kapab met dan plas sa Asistan Komisyoner etranze ki zot anmennen, sa Sid Afriken. Mon'n oubliy son non, so mon apel li sa Msye Sid Afriken. Alright? Be mwan mon demann mon lekor en kestyon. Si en gouvernman in o pouvwar pour 37 an, e pa'n kapab prodwir en dimoun, en zofisye lapolis dan sa kalib, ki zot in fer tou sa letan? Donn nou en kou lopinyon lo la. John, sa i en temwanyaz failure sistenm pour prodwir bann kad neseser. I pa zis dan sistenm lafors lapolis ki bann la in fail, zot in fail dan tou bann diferan departman konsernen. E John, i pa ki i mank Seselwa zofisye ki kapab fer sa louvraz, se ki ler zot war en zofisye i fer son louvraz avek senserite, avek konviksyon, zot fer sir sa zofisye pa zanmen reste pour fer son louvraz byen. Zot toultan oule annan kontrol pour zot enterfer avek whatever is happening. File i a ganny disparet, okenn kes prosekisyon pa ganny fer dapre levidans ki'n anmase, levidans i disparet, e ou war ki souvandfwa viktim i ganny anmase, i ganny anprizonnen, tandi ki Escobar, li, i fer lafet deor. John, sa ou war sa dan plizyer sirkonstans, e sirtou dan zidisyer. Ou ganny bann kes kot Lasanble, atraver bann santans mandatwar, ki deside ki santans en dimoun pou gannyen. Sa dimoun i kapab inosan. Me si sistenm in anvoy li dan prizon, i pou ale. E si i koupab, ki sa ziz i anvoy li de trwa zour prizon, de trwa semenn prizon, akoz zis pou montre li en pinisyon e pou rehabilitate li, ziz i oblize swiv sa santans mandatwar. I anvoy dimoun prizon pour bann gran, gran peryod. I afekte fanmir deryer. OK. Be Msye Dhanjee, en keksoz, well, mon annan en dimoun ki'n dir mwan demann sa kestyon. Selman mon mazinen kekfwa ou en dimoun ki kapab eksplik mwan byen, akoz mon konnen ou koz en pe bokou parey mwan menm. Parey nou prezidan i sorti al deor, i zwenn bann lezot sef deta, parey Msye Obama, Msye Mugabe. Alright? Apre, letan i al laba deor, tou dimoun i picture li konman en gran zonm deta, en gran dimoun ki krwar dan demokrasi. Epi i tourn se nou isi, i entrodwir bann lalwa POA, kot i abiz tou nou drwa, kriminaliz nou drwa parey. Eski ou kapab donn mwan ou lopinyon lo la en pe, akoz i pa sey fer parey Msye Obama? Akoz Obama, lot zour, mon konnen, Voltaire ki ti dir sa premye fwa, ki ti fer quote, i dir i a mor pour kontinyen pour protez drwa en dimoun pour li koze. Laliberte lekspresyon. Akoz i pa pran, akoz nou Prezidan pa pran sa bann legzanp, ou mazinen? Li osi anmenn sa vini, anmenn vre demokrasi, donn nou sa vre demokrasi ki nou bezwen. Donn mwan lopinyon. John, i vre ki nou Prezidan i vwayaz en kantite. Sa dan li menm in anmenn bokou mekontantman dan nou pei. Akoz lafason ki i vwayaze, always first class, en tiket pour al New York i 50 000 dolar, letan i ti kapab petet pey 8 a 10 000 dolar. Pei pe bankrupt, in fini bankrupt. De fwa dan son manda, larzan in devalye. Dan lepok lezot prezidan, ti annan stabilite moneter. Nou external debt pa ti egziste anba premye prezidan. Nou ti annan surplus. Anba dezyenm prezidan, ler i hand over ek Michel, nou annan en det external 300 a 400 milyon dolar. In no time at all, det in ariv 800 e kek mil milyon dolar. E ti pandan en lepok kot forex osi ti napa. Alor, i pa popilasyon ki'n servi sa bann forex. Oke. It's gone somewhere, by someone, me pa popilasyon ki'n servi. E ki ou war la, se ki i annan en mekontantman ki nou larzan ki nou napa pe ganny servi, me nou pa pe ganny okenn rezilta. Malgre bann bon konsey ki i gannyen deor, i pa translate into anything isi. Donk, fodre realize pa tou dimoun ki ser lanmen Lepap ki en sen. In zwenn Lepap de trwa fwa. Laba, Lepap in dir ki li, parey Lepap i dir tou limanite: You will be judged by your actions. It is only a matter of time. Ler i tann time, i mazin revey. I desann Mae, i pran Lepap ansanm ek li, i met dan en revey. I pa'n konpran mesaz ki Lepap i donn limanite. Akoz Lepap pe dir li. Oke. Lepap is head of a country ki apel Vatican. Lepap i konn tou sa ki pase Sesel. E akoz i konn tou sa la, ki in trouv li neseser pour remind nou Prezidan ki everyone, everyone, pa zis li, is judged by their action, to ou tar. Oke? Mon mesaz pour dimoun ki annan sa revey ozordi, still se zot. Ki lebra sa revey i bouz adrwat, i bouz agos, ki i annan batri, ki i napa. Ler ou war sa revey, mazin mesaz Lepap pour limanite. You, everyone will be judged by their action. Oke. Msye Dhanjee, mersi bokou pour ou kontribisyon. E avan mon terminen, mon a kontan fer en pti remark lo nou interview ozordi, en pti komanter plito, lo nou interview ozordi avek Msye Dhanjee. Parey Msye Dhanjee in eksplike, sa lalwa POA i kriminaliz tou nou bann drwa. Nou pe viv dan en sosyete kot nou nepli annan drwa. Nou annan en konstitisyon ki dir nou annan bann drwa, apre nou annan lot lalwa ki nou gouvernman i anmennen, kriminaliz tou bann drwa, savedir nou bann drwa nepli egziste. Seselwa i en nasyon dous, parey Msye Viral Dhanjee taler in dir. Nou la, nou tro penib, enler mon krwar nou reste trankil. Enler mon krwar Msye Michel i parey en prezidan dan en simityer. En landrwa kot personn pa koze, tou dimoun reste trankil. Me petet en zour, i ava annan en Zezi ki a vin relev tou sa bann mor, e zot a reganny lavi. Mon pa pou koz bokou, mon a dir zot mersi pour zot letan, gard randevou pour en lot progranm. Mersi. I am looking for freedom.